Tiwara ma hido loko nggomi doho re? Doni, Klose Cina. Maklum tiwara piti kone 1000 dei dompe ke. Kombi wara parefu dou dei ede pede re. Wara si refu dou, ta bagi sama rata ndai, hangga sato'i. Bau ncau si? Alae, wara HP dei kae. Alae, au boe ma honggomi re? Eda pa honggomi, Klose. Au boe ma honggomi re? Ai nenti. Nanti bati. Ai nenti, ngamo apa umu re. Ai nenti. Kalombo na. Ncihi ra ncao kalombo na mae. Hah? Kalombon? Maaf, Klose Cina e. Ai, de kahaye, bata kacoa. Nggomim tupa tara pahur kangae. Hama. Pai wati tupa tara nggomi, wati di ncao ndake ndai re. Kabune ra ke kangae, wati loa ngaha ndai kini. Cambe pu, cambe. HP-mu. Eda ba mada. Ke. Aka si doho aka ku kalombo na. Au nggahin de? HP sia? Ake sa'e kalombo HP-mu. Mair Klose Cina e, lain aru jiki ndai. Cai e, ti ca'uk nahu. Be ku HP nahu e? Modan ta ake kandende, be ku HP? Be ku ke re, ira de pusing, be ku HP we? Mboto-mboto kangampum lenga doho e, wara boem nahu nggomi doho re. Lenga doho. Tiwara ma eda HP nahu ma mabu ta ake, merek na Oppo? Ti badem nami. Peso wekim re, peso, peso. Lenga. Peso wekim re. Lenga. Co, umara edan HP nahu kamana, gaji honor si makaci, ti ncihi weli kai HP bou.